Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ulun sedang berada di dalam asrama Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Alhamdulillah lah. Ini sama santri-santri nih, macam-macam bungas-bungas. Sapa dulu netizennya. Hai. Hai. Nah, dia minum masih nah. Nah, di higa ulun, perhatikan. Di higa ulun ini ada nang bungas tampan kaya habaib jua muhanya potongan nah. Habaib kah? Lain. Lain dah. Siapa ngaran ikam? Muhammad Rihan. Muhammad Rihan. Ikam lawasnya sudah mondok di sini? Hanyar setahun ni ja nah. Setahun ini ja lah. Oh, matan mana ikam? Sabuhur. Matan Sabuhur lah. Nggih. Oh, asalnya sekolah di mana? Di SD di Sabuhur jua. Oh, SD Sabuhur. SD Sabuhur tuh berapa buting? Tiga. Tiga lah. Ikam satu, dua, tiga? Satu. SD satunya lah. Nggih. Oh, yang lain pang ada lah nih yang kawan ikam SD 1? Ada tak? Nang ini pang dari mana asalnya nih? Sabuhur. Sabuhur jua. Sabuhur berapa? Trans 100. Trans 100. SD-nya SD berapa tuh? SD Sabuhur 2. Di Trans 100 tuh abang dulu pernah melihat di Trans 100 tuh ada Monas. Iya lah, iya lah itu lah. Itu tuh lawas lah sudah diulah orang situ tuh. Lawas sudah lah. Amun ikam mondok nih pang lawas jua sudah? Lawas lah mondok di sini? Hanyar setahun jua. Oh, ini seangkatan semua lah. Seangkatan semua. Ini pang, ini pang dari mana nih? Ada Umar. Ini dari mana? Ini nah, nah yang ini nah. Yang di higa ulun nih. Ini semalam nang sayap penyerang Miftahul Ulum. Ya lah. Para sayap bubuhan Miftahul Ulum nang dapat juara satu sama main bola. Nah, ini pang orangnya. Kayak apa semalam musuh Nurul Hijrah lah semalam lah. Buhan mana tuh? Buhan Jorong. Kayak apa batis? Hancur lah. Aman aja batis. Ini nah batisnya nah, umah, ya Allah, ya bisa babulu jua. Ikam mondok sini berapa tahun? Hanyar setahunan. Setahunan. Oh, ini selokal nih setahun berataan ya? Inggih. Oh, setahun nih selokal berarti. Itu siapa namanya itu yang di ujung tuh? Solihin. Orang mana Solihin nih? Orang Takisun. Ini pang? Paris, orang Damit. Orang Damit. Inggih. Kam Banjar kah Jawa kah? Jawa. Jawa. Iya, Mang. Danu. Orang mana? Orang Tajau. Orang Tajau. Tajau tuh ada dua. Tajau Mulia. Tajau Mulia. Itu pang belakang tuh pang. Itu bungas banar orangnya. Nah, jadi netizen ai, ngaran Amin tuh lihat orangnya gagah. Orang mana ikam, Min? Tajau Mulia. Tajau Mulia jua lah. Itu pang? Piki, orang Gunung Mas. Orang Gunung Mas. Semalam ada jua ngarannya Piki lah. Piki orang Gunung Mas jua, kakak kelas ikam. Itu siapa namanya? Dana. Dana orang mana? Damit. Orang Damit. Ikam pang? Gibran. Gibran. Wih, Gibran. Personil Smash. Personil Smash ja anu mondok kah, kayak apa ya? Berarti deh. Gibran itu orang mana jar? Orang Damit. Orang Damit. Di Damit itu ada semalam Abang tuh ke pasar Damit. Jadi pemirsa ai, di pasar Damit tuh ulun semalam melihat ada tulisan DAMIT, ada kepanjangannya. D itu apa jar? Damai. A itu pang? Aman. M? Mulia. Mulia. I? Makmur. I-nya pang? Indah. Indah. T-nya pang? Tentram. T tentram lah. Oh, cocok kayak Damit tuh tenang banar lah. Mantap. Ini kan sudah bini lah. Amun bebini mondok, aduh, rugi lalu bininya kada dianui. Bininya udah dibawa ya. Ikam pang di mana tadi? Ulun di Kintap. Di Kintap. Oh, Kintap ya. Di Kintap tuh apa di sana gawian orang? Macam-macam lah. Macam-macam aja, Bang ai. Paling rami batu bara paling lah. Inggih, paling rami batu bara. Oh, abah? Abah anu apa? Mandor. Mandor. Panen. Anak mandor, pemirsa ai, sekalinya di higa nih, cocok ai. Mendingan otot nih anak mandor. Wih. Jadi di sini takumpulan berataan mulai anak-anak bubuhan, ya macam-macam aja ya kalo, ngarannya di pondok tuh ada anak guru, ada anak petani, ada anak mandor juga, macam-macam. Tapi yang jelas apapun statusnya kalau di pesantren itu adalah sama. Ya lo, adalah sama satu sama lain. Selawas buhan ikam mondok nih lah, pernah lah bebuhan ikam bekelahi? Pernah lah? Yang bahajar betampar tuh. Ada pernah lo lah. Ya Abang ini ajaib jua gitu nah. Artinya Abang kada melebihkan kisah, kada jua mengurangi kisah. Selama berada di sini, rasa kada pernah Abang melihat nang adu jotos kah bahasa Jawanya tuh? Kada pernah melihat. Nah, bujuran tuh kada pernah melihat, kada melabihi pander, kada mengurangi pander. Amunnya kekanakan tuh ada ja pang satu dua, cuma ya ngarannya kekanakan MI ya kalo, wajar aja, mun nang ganal-ganal kaya biasa pang. Paling bekelahi muntung lah ya kalo. Bekelahi muntung nih paling beisukan, tengah apa, tengah hari sudah maapan ya kalo. Amun makannya pang kayapa, tenang aja lah. Kada aja lah. Ngarannya gin pesantren ya kalo. Nya handak nyaman tuh di rumah, tapi buhan ikam nih nyaman. Artinya nyaman tuh makanannya rancak sayur jua kalo? Rancak sayur, coba ikam, Abang kada tahu di luar-luar sana bisa aja kan iwak karing sapat dijulungnya. Iwak karing sapat apa segala macam, tapi ya ngarannya pesantren ya kalo. Jadi amunnya harapan buhan ikam pang kayapa ke depannya nih? Harapan ke depannya nih bubuhan ulun nih mudah-mudahan bubuhan Miftahul Ulum maju. Maju lah. Mudahan maju ya kalo. Ini buhan ikam nih MTs lah. MTs. Ini harat banar main bola, pemirsa ai. Jadi kemarian tuh ulun nonton jua di final tuh. Dasar ganas banar mainnya. Harat banar inya nih. Jadi ini termasuk daripada legiun yang memenangkan Miftahul Ulum juara satu sepak bola. Weh, tahun depan buhan ikam pulang. Nah, itu. Kada ini tadi, nang bungas ini tadi nah, lihat, Ibu. Masya Allah banar ya kalo. Ini orang Sabuhur. Mau bubuhan Sabuhur, pian rugi banar bila kada ke sini. Nah, lihat nih pembungasnya. Sayang kada begabung lakian binian. Ya, kada begabung lakian binian lah. Kada begabung lah. Mun begabung pang kayapa? Wah, amun begabung pada manak, sehari manak, sehari manak itulah. Itu pang salah satu daripada keutamaan orang pesantren, dipisah antara laki bini. Nah, jadi pergaulan bebas tuh bisa diminimalisasi. Barang gin bahasa apakah dikurangi ya kalo, paling kada pas bulik ya kalo. Pas buliknya gin berapa? Pas buliknya berapa ini? Berapa bulan sekali gitu nah? 3 bulan sekali. 3 bulan sekali lah umur. Lagi zaman Abang dulu seminggu sekali. Seminggu sekali, mbah tuh benaik 2 minggu sekali apa, 2 minggu sekali, mbah tuh sebulan sekali. Mbah tuh ternyata saya berhentikan 3 bulan sekali itu dikarenakan siapa nah? Dikarenakan copet. Nah, copet, Covid. Nah, itu. Tapi lebih baik lawas di pondok tuh. Amun lebih lawas di pondok, lebih lawas jua dapat ilmunya. Nah, kaytu ya kalo. Jadi terakhir nih Abang betakon. Nyaman lah, betah lah di sini lah? Betah, nyaman lah, enak di sini. Kawan-kawannya banyak, rami. Nah, bagi bubuhan pian yang ada beisi anak, alhamdulillah di sini sudah terkumpulan ada dari macam-macam benua. Jadi bisa langsung didaftarkan di Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Al-Miftah belajar kok? Belajar. Nah, Al-Miftahnya belajar. Agamanya kuat, dunianya kuat jua. Nah, sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah, dadah. Dadah.